Jesu nei hin na nom kiti hi kei jong ka chapan lai, Pathen thu kan het pan til ti dam, vahchoi la ho kan ngainom pan til a pana chu Jesu nei hin na nom kiti hi kana ja ahi. Hiche kana ja a pana chu kei jong kana ngainom la khat ahi in. Ka chapan lai ti thei ahile chun kum sot jong sot thim tho ta. A khuti ahile hiche la hi la lui jong, eimi ho la sei dinga chu la lui loi ahi kit tan na. Hiche hi hoilai khu a na na chen lai chu na na phu ham ti chu la het nom masa. Ka bol hen lai ta. Oh, na jine masang pe ru ta chu na. La lui mo mo ta na. Oh. May lha hi dingin ka ginchan, December la ka loinu toh ka kichen na. Sot mama vang atai. Hoilai khu a na chen lai. Kongleng jou ka chen lai. Kongleng jou ka chen. Aja mission compound tila mission compound ana i khet hi ana tua bei ta a. Matalam pule na ka pansa. Oh, mission compound na sikul ka kai. Ipi ti ham, thom hao ta, lungliang vai ta ka um lai a, mission compound a pat na Matalam pule na tua, sungpi a ti khu. Sungpi pheia khu. Hiche la hi ka lamjotna a hung kilang ahi. Cha chu sungpi um nai lou. Tun khu hing ta ahi tan na. Hiche Tin tel sing bazar ati ta ve. Kei um la chu Teiphung bazar. Teiphung. Hiche phei ka jotna a khu hiche la hi kilang a ka lhun a ka jih doh a, achang amasa ding, anukha ding, akilom jep ding dan ka jih doh a. Hiche a chu um talou Upa Jangkhulun, Situi neipa Thangin pa na. Ama upa ordain pension ahi tan. Ama chu ka lhansah. Pathen suna ka bolsah a cha chu a kai hung kisem ahi. Ahile kipa mama jeng in. Hiche mission compound kiti khu Christian history a dinga chu minthang loi tah ana hin na. Tua nang nan sei kit in, phat chesa a Christian masa ho thudoh in ahile, hiche lai mun khu koiman ahai behseh pou. Cha kona chu nang, hiche la hi ahung pendoh na mun hi jeh chun kipa um mama jeng in. Ahile hiche chu itobang burden hi na nei ahile, hiche tobang la loupi hi nan boldoh thei ham ti chu neokhat na ga sei be thei de. Hiche sanga bul jep sei ding um khat chu, 81 September 12 he, 13 ham jan a hi ka pengthah ahi na. Rom bung 6 chang 1 na pat na ka sim le, ipi ham, lhagao vin eipol le. Chang 11 na. Hiche bang bang chu nangho jong chonsetna lama thisan kigel un lang, Pathen lama Christa Jesu a hingin kigel un, ti ka simdoh a, ka pengthah na. Pengthahna ding tah ka nei a chu, hiche la hi hung kilang dan chu, um dan chu. Hiche testimony hoitah chu nei leng. Hiche chu um dinga ka ginchat chu. Ahile chu hiche la ka lamjotna a hung kilah lai a chu, hiche jan a, ipi ti lam, ka testimony ti lam, ka lim ti lam, ka action chu hung kilang chu. Chang hung kilang, Hung kilang, hung kilang jing. Hia chu chang ni na. Jesu ka mi hi sei choi le mi ban mu ja. Tahsan nan ka mu chil tai. A thina mel cross chunga ti khu. Ka ja. La bol amasa pen jong hi, akhatna jong, an um ding le kai ta lou hi a chu na. Adang jouse vang chu ka ti banga, ka lamjotna a chu. Nilhah te sion chu an hun, kolbu noi hun phat, ati don ta u ta. Matalam pule na chu na. Ka lamjotna hung kilang. Lamjotna chu la kijih thei lou hi a chu na. Ka na ka ji. Oh, chu na lungmin a kijih chu. Na nung thima na kimel cha in na, na si tu. Oh. Hiche hi a la hi chang li ham, chang thum ham? Chang thum. Hiche hi nang a la bol na hi ta ji chun na. A chang khat nau chu na explain di ta na, na ga hilchen in, chang ni na ga hilchen in, chang thum na tin neo ta san. Chomkim chen na ga hilchen thei de. Akidang kasa chu kei jong ta ka gel. Chita bol lungliang vai ta a ki um lai a Jesu nei hin na nom ahung kiti thei hi na. Kati thei hi tu chana ma kasa, ka kidang kasa, ka kipana chu. Alom dol chu chang thumna a, van Kanan ka in ding, leiset ka kholjinna, Aigupta a ha ka lui ka lal Jesu nei pui un ti khu, umdan chu chang khatna a pang ding ham. Hiche dinmun chu hichu a thudan chu. Chutobang lungleng vai tah a kium lai a, Jesu nei hinna nom ahung kila a, kati banga chu, achang jousea Jesu nei, Jesu nei ahung um thei pa chu. Kei bol lou in Pathen eipeh mong mong ahi ta ka vel a na. Hijeh chun min nala bol. Ahi lou. Kei bol le poi Pathen eipeh ahi bou ta ka sei. Amen. Tua chu abon chom kim chet chun, sei kichih chet hi ong la, lampi khat chun ahin seidoh thou tan na. Hichea kon ong chu sao tah ga hisap phah thei ong chu um tan. Ahile hiche hi, mi tamtah in ong ana sa tan. Mi tamtah in ong pao chom chom a, amaho a kile ong, a kihe in na. Hiche hi mi tamtah in la tamtah aphu uve. Ahivanga chu hitobanga hi la het thei. Koiman alunglut pi thei, koiman ahalpi thei, um behseh in um pon. Nang la khat mai mai hitia nabol doh thei hi. Avel vel Pathen in hung ithangvah in na. Hiche tobang eiho inam sunga record thei dinga, nang jong na um jeh in, nang jal a Pathen ka thangvah in, nang jong kipa thu ka sei. Hiti chu hichun, ahile tua hi, la hi, nang bolpa chu kichih chet na ahin sadoh, ti ding hitante. Ajeh chu, la hi, bang khat khat chun ama ding dan a, neo khat khat kihei koi koi chu na. Hiche tobanga sa ho um la hi, nang le tobang chun ahung sadoh hi, koi hi nahet um a. Abul a chu hung kisa dihna chu, ajou phat chomkhat na hi, athu hi kikhel le, neo khat khat na. Jesu nei, miho ten nei jou lou ti bou chu, miho ten mu jou lou, ti bou, ti loi um a. Hijongle tua hi, kei sudih jong dih a, hung kisudih ta hi. Oh, tua hi, adih mong mong pa. Tua hi dih mong mong ta chu. Bul a chu vang, adih lou, van kanan ka in ding, ti chu van kanan ka in nom, ti khat jong um a na. Hijong chu kisudih ta, tua jong kisudih. Dih mong mong ta chu tua vang. Iham tile, la hi tamtah ama deidan a neo khat a vat ho ana kikhel le le loi um jin na. Hiche hi kei jong kana puhnat loi tah khat ahi. Ajeh chu kei jong hi la langa lunglut loi khat kahi jeh a chu. Ana kisa masa pen ham. Ahilou le ana phupa, ana phunu in aphu dan dungjuia sa ding ham khat pa chu. Ahoi jo cheh ding gelna akhel le. Ana kija masapa toh hung kibah lou phat le ilung hi nop talou chu. Hichu hi, hijeh a chu gasei in, chule tua chu, nang chu la khat mai mai hijongle, la neipa nahi tan, la bolpa nahi tan. Kahin ot cha mama in, ken jong kalungthim a chu, nang la sahpa hi, nang la bolpa hi, kangai ni ni le. Kei a, kei phu hile, o ti pou hi. Kei jong kakigel ahi na. Hiche a chu mi tamtah in jong tua banga chu kei la bol, o tia hi kigel um ding kagingcha in. Ahinla, tua hi neipa nahi tan, navang pha mong mong e. Ahile ma bana hi, la dang sem ding lunggel nanei am, itobang am? La dang sem ding kalunggel um. La sem ding hisap tah jong katao hi, ahivanga ima kilang ngai lou pi chu. Tua hi kabol a la kei lhuh pan a sem ding ham khat hung ding dan in um in tin. La dang vang chu kasem na. Ahivang kalunga um chu. Van gam ngai la kiti. Abu min khat sem a na. La phabep jih ding hi. Kangaito to na um ji chu. Ahivanga kakipat thei a. Tua hi, nasei banga, la hi lunglutna, la hi tuina. Hi athah athah in kanei ding. Kipa. Pa, upa Chungjang in. Itobang la ahin boldoh a, inam sung uva, eiho Christian dinga, la guntah sumil thei boi hilou. Chunglam ngaina, ilungmit a gamu jing thei la ahin semdoh na chunga hin, ama chunga avel vel kipa thu seiyuvin, Pathen in, hiche la hi athah in mangcha hen lang, Christian ho jouse a dinga Lhagao lang muna la le, pengthahna, kisemthahna la hi thei nge dingin, athah in Pathen phattheiboh peh tauhen. Kipa ume. Jesu nei houna bukim, Jesu nei chu vannoi toh kikhenna. Jesu nei hinna nom mihaote nei jou lou, miching hon ahethem poi, koi jeh a dangchah hintem. Jesu nei chihna bulpi, Jesu nei houna bukim, Jesu nei chu vannoi toh kikhenna. Van Kanan kah in ding, leiset kah kholjinna, Aigupta a hat taloi, ka Lal Jesu nei puijin. Jesu nei chihna bulpi, Jesu nei